ၼႆႉ Akashvani Itanagar, Dibrugarh medium wave 444.4 metre 675 kilohertz မႂ်ႇ မူႇၸလၢင်း ၶမ်းတႆးၶမ်းတီႈ ႁဝ်းၵေႃႈ မႃးႁေႃႈ။ မႃးၼႆႉ ဝၼ်းသုၵ်း ယႃႇလၼီ ပီတႆး 2120 တူ ဢိင်ၼႃႇၸီ ပီမိူဝ်ႈ 2026 လိူၼ် February ၼႆႉ 20 ဝၼ်း ၼမ်ႁေႃႈ။ ဝတီ ၵူၼ်းသဵင်ႈၵူၼ်းမိူင်း တင်းလၢႆ မွၵ်ႈသူပ်း ၼမ်ႉၶမ်း မႃးၼႆႉ ႁႂ်ႈၼႆႉထွမ်ႇတၶႃႈ။ မႃးၼႆႉ တၵ်ႉတၢင်ႇ 40 ႁႃႈ Statehood Day ၼႆႉ မၢတ်ႇယမ်ၵၼ် သူႇ ၼႄးယႃးတီႈ Indira Gandhi Park Itanagar မႂ်ႇတၶႃႈ။ Governor of State Lieutenant General K T Parnaik ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Chief Minister Pema Khandu သွင်ၶႃႈၸဝ်ႈၵေႃႈ ၶဝ်ႈၼင်ႈၵၼ်ယူႇႁေႃႈ။ ဝၼ်းမႃးၼႆႉ February 20, 1987 မၢၼ်ႈမိူင်း Arunachal Pradesh ႁဝ်းၼႆႉ တၵ်ႉတၢင်ႇသီႇ 24 ႁႃႈ State of India ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ လွၵ်ႇ NEFA ဢဝ် ၶၢႆႉသီႇဢဝ်ပဵၼ် Union Territory ၵၼ်မႃးယဝ်ႉႁေႃႈ။ Union Minister of State for Petroleum and Natural Gas ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Tourism Suresh Gopi မႃးၼႆႉ ၸေႇလႃႇ ၼမ်ႉသၢႆး DC Conference Hall မႂ်ႇ ၼိူဝ် Aspirational District Program မႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ Review Meeting ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်ႉၼင်ႈၵၼ်မႃးၼမ်။ Meeting ၼႆႉ ၵၼ်ပႃး Nari Shakti ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ ၽူႈယိင်း ဢဝ်ၼီႈ ၶႅမ်ႉသႃႇမႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ တၵ်ႉၼင်ႈၵၼ်မႃးၼမ်ႁေႃႈ။ မႃးၼႆႉ ဝၼ်းမၢတ်ႇယမ် Statehood Day ၼႆႉမႂ်ႇ ဢဝ်သီႇ လွၵ်ႇ Rono Panchayat ၶဝ် Doimukh Nokkyum Yulo Swachh Abhiyan ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Mass Social Service Program ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်ႉတၢင်ႇၵၼ်ၵႂႃႇ။ ဢၼ်ပတ်ႉဢၼ်ၽဵဝ် Drive ၼႆႉ လွၵ်ႇ NEEPCO Junction ဢဝ်သီႇ တိုဝ်ႉထဵင် Higher Secondary School Junction ၸွင်ႇၵႃႈယဝ်ႉ။ ႁူဝ်ၼမ်ႉၶမ်း Program ၼႆႉ ႁၢင်ႈၸႃႉ ၵူၼ်းသဵင်ႈမိူင်း မႂ်ႇ ဢဝ်ႁူဢဝ်တွင်းၵၼ်ပႃး ပတ်ႉ ၽဵဝ် မၢၼ်ႈမိူင်း ၼိသီႇၼမ်ႁေႃႈ။ တၵ်ႉမၢတ်ႇယမ် 40 ႁႃႈ Statehood Day မႂ်ႇ ၸေႇလႃႇ Lower Siang Khonlung District Administration ဝၼ်းမႃးငႃး Mini Marathon ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်ႉတၢင်ႇၵၼ်မႃးၵႃႈတၶႃႈ။ ၼိူဝ် Beti Bachao Beti Padhao Campaign မႂ်ႇ ၵူၼ်းသဵင်ႈမိူင်း လွၵ်ႇၵူႈပႃႈၵူႈၼႃႈ ၶဝ်ႈၵၼ်ၵႃႈယူႇႁေႃႈ။ ၸေႇလႃႇ Longding District မႂ်ႇ An Integrated Mega Health Camp ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်ႉတၢင်ႇၵၼ်မႃး လွၵ်ႇ လိူၼ် February ၼႆႉ 22 ဝၼ်း ၼႄးယႃးတီႈ Pongchau မႂ်ႇႁေႃႈ။ ၵႅမ်ၼႆႉ လွၵ်ႇၵၼ်ပႃး District Administration တၢင်းၵူပ်ႉ Department of Health and Family Welfare, District Health Society ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Partner Organization ၶဝ်ၸဝ်ႈ တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃးတၶႃႈ။ ၵႅမ်မႂ်ႇ လွင်ႈၼင်ႈ Specialist Service, Awareness Program, Free Medicine and Lab Test, Referral Service, Free Power Glass Distribution ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Eye Screening ၼႆႉ ၶဝ်သူလပ်ႉဢဝ် ပဵၼ်ယူႇႁေႃႈ ၼိသီႇ လဝ်ႈၵၼ်မႃးႁေႃႈ။ Spices Program or Processing Center ဢၼ်လိူင် ၼႄးယႃးတီႈ Yachuli, Keyi Panyor District လွၵ်ႇမိုဝ်း Toko Togur, Deputy Director, Department of Trade and Commerce တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈၵၼ်မႃး ၼမ်ႁေႃႈ။ Mr. Togur ဝႃႈ Center ၼႆႉ Local Spices ၼႆႉၵေႃႈ မႃးၸႂ်ႉသီႇ ပီႈၼွင်ႉ ၸေႇလႃႇ Kra Daadi, Lower Subansiri ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Kamle ၶဝ်ၵေႃႈ သူးလပ်ႉဢဝ်ပဵၼ် ၼိသီႇ လဝ်ႈၵၼ်မႃး ႁႂ်ႈၼမ်ႁေႃႈ။ ၵလင်ဢၶိင်ႇ ဢၼ်တီႈမႃးမႂ်ႇၵေႃႈ Export Facilitation Centre ဢၼ်ၼိုင်ႈ ၼႄးယႃးတီႈ Headquarter Chimpu, Itanagar မႂ်ႇၵေႃႈ တီႈတၵ်းတင်ႈၵၼ် ၼိသီႇ လဝ်ႈၵၼ်မႃး ၼမ်ႁေႃႈ။ ၸေႇလႃႇ Tirap District မၢၼ်ႈ Dadam မႂ်ႇ ၼႂ်း Operation Sadbhavana Project မႂ်ႇဢဝ်သီႇ Comprehensive Medical Camp ဢၼ်ၼိုင်ႈ တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈမႃး ၼမ်ႁေႃႈ လူၵ်ႈၵၼ်ပႃး Battalion of Assam Rifle Khonsa။ တၵ်းတင်ႈၵႅမ် ၼႆႉ ၸႃႇႁၢင်ႈ ဢဝ်ၶိုၼ်းတႃႇၼိူဝ်ၵၼ်ပႃး Health Care Service မႂ်ႇဢဝ်သီႇယူႇႁေႃႈ။ ၼိူဝ် 315 မၢၼ်ႈၼႆႉၶဝ် လူၵ်ႈၵႅမ်ၼႆႉ သူးလပ်ႉဢဝ်ၵၼ်ၵႂႃႇ။ DC ၸေႇလႃႇ Upper Siang Talo Jerang တၵ်းဝိူဝ်ႇဢလၢၼ်ႇသီႇ တူဝ်းလိၼ် Maiden Edition an International Military Adventure Challenge Cup 2026 ၼႆႉ ၼႄးယႃးတီႈ မၢၼ်ႈ Adventure Yingkiong မႂ်ႇ တၵ်းပုတ်ႈႁူဝ်ႁႂ်ႈၵႂႃႇ။ တူဝ်းလိၼ်ၼႆႉ လူၵ်ႈၵၼ်ပႃး Army 5 Brigades Aalo တၵ်းတင်ႈၵၼ်မႃး။ သွင် International Team ႁဵၵ်ႈၸိုဝ်ႈ Indonesia ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ Nepal ၶဝ်ႈသီႇတူဝ်းလိၼ်ၵၼ်မႃးႁေႃႈ။ Indian Women Cricket Team T20I ၼႆႉ ဝၼ်းမႃးငႃး တင်း Australia တူဝ်းလိၼ်မႂ်ႇ တၵ်းသုမ်းႁၢႆၵၼ်ယဝ်ႉ ၼမ်ႁေႃႈ။ ၶိုၼ်ႈသမ်ႉ ၸႃႇႁၢင်ႈ မႃးၼႆႉၵေႃႈ ၶၢမ်ႇတိုၵ်ႉၶႆႈၼႆႉ ၼမ်ႁေႃႈ။ မႃးၼႆႉ မူႇဢူၺ်းၶၢမ်ႇမႂ်ႇ လုၵ်ႈၸဝ်ႈ ႁူႉလိၵ်ႈတႃႇလုင်းၵၢၼ် မႃးႁႂ်ႈၼႆႉထွမ်ႇတၶႃႈ။